کہ مرکزی جنرل سیکرٹری میر مظفر اور مرکزی صدر محمد عالم بروہی صاحب کہ ارے، وارہ ٹی اسہ تمام ظالمانہ او اقدام اس مس۔ اسہ نوجوان اس، علی احمد بروہی، ہرا اسیکا ارا تو خننگتوکہ، اوکا پد اسہ جرگہ اس منعقد مس۔ او جرگہ ٹی اونا شہید کننگ نا قاتل آک قبول کریر اور اوڑان پد کہ ارے، ہمو جرگہ نا حوالہ اٹ سندھ بروہی اتحاد نا جنرل سیکرٹری کہ ارے، تنظیم ءِ مس یوز کرے، غلط استعمال کرے، غلط اقدام افے، ہمونا وجہ آن نن مرکزی صدر ءِ پارین، او اودے سپورٹ کرے۔ ہندا ارا گڑا نا وجہ آن نن کہ ارے مرکزی صدر اور جنرل سیکرٹری ءِ نن عہدو تیان 3 تو کی برخاست کرین۔ دا او سنگت آک کہ ارے ہمو پیج آ چلیفیر اور ہرا مرکزی باڈی او پاریر کہ دیر اوفتے برخاست کرینے، اوفتے او دہ پن افیر۔ ٹوٹل ننا 14 بندغ اسن نن مرکز اٹی، ہراٹی عہدیدار آتتو اوار چار ننا سینٹرل کمیٹی نا ممبر اسر، اور دا عہدوک کہ ارے ہمے ٹائم آ تننگاسر ہرا ٹائم آ سندھ بروہی اتحاد نا وجود تخنگا۔ ہموڑے نن سنگت آک تولوک اسن، نن ہموڑے تین پہ تین عہدو تے بخشان۔ عالم صاحب ءِ ہمے ٹائم آ کنے یاد ءِ، نن گزارش کرین صدارت کی، تو عالم صاحب معذرت کرے کہ ای اسہ رائٹر اسے اٹ، ای اسہ لیکھک اسے اٹ، کنتو داخہ ٹائم مفک، کنے لکھنگ کی ٹائم تروئی تمک۔ ہو سکتا ہے ای دا تنظیم ءِ ٹائم تننگ کپر، ای نم تو اوار سلنگ چاہیوہ، نم صدارت نا عہدو ءِ پین کو سنگت اسے ایتبو۔ تو نن کل گزارش کرین عالم صاحب ءِ کہ دا ٹائم آ بھی نم تو دعویٰ ٹی پاوہ کہ ننا پورا سندھ نا براہوئی ٹی ہزار ارب پتی مرور، لیکن عالم بروہی آنبار او تعلیم یافتہ او بندغ ئسے۔ ننا سندھ ٹی ہزار طاقتور سردار، رئیس، میر، بھوتار مرور، لیکن عالم بروہی آنبار او ایماندار او شخصیت ئسے۔ نن کل عالم صاحب ءِ ریکویسٹ کرین کہ سائیں نم تینا لکھنی ءِ برقرار تخرے۔ ای نمے اسہ اعزاز نا ہیت اس پاوہ کہ دا ٹائم آ ننا پورا سندھ صوبو ٹی مسٹ یا چار رائٹر مرور، ہرا انگریزی کتاب لکھرہ، ہرا انگریزی اخبارات ٹی ہڑدے کالم لکھرہ، اوفتے ٹی اسٹ نما عالم بروہی صاحب ارے۔ نعرہ تکبیر! اللہ اکبر! نعرہ تکبیر! اللہ اکبر! اتحاد! زندہ باد! اتحاد! زندہ باد! علماء کمیٹی! زندہ باد! نعرہ تکبیر! اللہ اکبر! میر مظفر خان! زندہ باد! محمد عالم صاحب! زندہ باد! نعرہ تکبیر! اللہ اکبر! او سنگت آک عالم صاحب آ دا الزام ءِ خلکر کہ عالم صاحب تو دا تنظیم نا نمائندگی نا قابلیت اف۔ افسوس، عالم صاحب 27 سال پاکستان ءِ دنیا ٹی ریپریزنٹ کرے۔ شیم، شیم، شیم۔ ہرا بندغ شیم۔ پاکستان نا ایمبیسی تے ٹی اسہ ایمبیسیڈر اس، ہرا 1970 نا دور ٹی تینا محنت آ سی ایس ایس کرے، فارن افیئرز ٹی ہنا، 70 سال دا پاکستان نا ملک ءِ پورا دنیا ٹی لیڈ کرے، اوڑا نم الزام ءِ خلیرے کہ او صدارت ءِ ہلاتنگ کپک۔ شیم، شیم، شیم۔ مظفر، اوڑا نم الزام ءِ خلیرے کہ او وارہ والا مسئلہ ٹی سندھ بروہی اتحاد ءِ نقصان تس اور غلط استعمال کرے۔ ای دا پورا قوم انا دا تینا حیاتی ٹی بھی اور کھینگ آن پد بھی ذمہ وار اٹ۔ سیاسی طرح، قبائلی طرح، دینی طرح، آئینی طرح، قانونی طرح، اگر کدے بھی تاریخ ٹی یاد بس ثابت مس کہ مظفر وارہ والا مسئلو ٹی سندھ بروہی اتحاد ءِ استعمال کریرے، کنا قبر آ بریرے، کل لعنت خلیرے۔ میر مظفر صاحب! زندہ باد! میر مظفر صاحب! زندہ باد! سندھ اتحاد! زندہ باد! سندھ اتحاد! زندہ باد! نعرہ تکبیر! اللہ اکبر! ای وارہ والا مسئلہ غا بھاز ہیت کپروٹ۔ انتئے ای ایز اے سندھ بروہی اتحاد نا جنرل سیکرٹری، ای ایز اے انسانیت ناتے، ایز اے تینا خاندانی بیک گراؤنڈ میر کرم خان نا نواسہ، ایز اے ہمو علاقہ نا فرد، ای ہمو لمہ ءِ، ہمو قرآن پاک ءِ در در آ ہننگ آ خناٹ، ای اسہ ضمیر نا فیصلہ اس کریٹ۔ ای فیض صاحب ءِ پاریٹ کہ سندھ بروہی اتحاد ءِ ظلم نا مقابلہ ٹی استعمال مننگ ای مظفر الیپروٹ، چاہے نم پورا قوم کنا خلاف سر۔ گڈ۔ ای اسکا جنرل سیکرٹری ارے، دا ٹوپ کے ارے، دا سندھ بروہی اتحاد ضرور ارے۔ ہر براہوئی نا دا تنظیم ءِ، ہر براہوئی نا دا حق ءِ، ہر براہوئی سندھ اٹی ہرا رہینگک او تنظیم نا ہموخہ مالک ءِ، ہخہ صدر عالم صاحب مالک ءِ، لیکن دا تنظیم دا ٹوپ کے ارے، مظلوم نا دفاع کے ءِ، ظالم نا چاپلوسی کے اف۔ دا ٹوپ ہردم مظلوم ءِ بچافو۔ بروہی اتحاد نا سنگت آک، نمے قسم ءِ نما لمہ تا پاٹ نا، ہرادے یک اس ہلیسرے بھی مظلوم تو سلیرے، ظالم نا کافرو تے بھی تنکے۔ ای تینا عہدیدار آتے ون بائی ون آئینی طریقہ اٹ گزارش کروٹ، جذبو لازمی ءِ۔ انتئے سندھ بروہی اتحاد ہراتم جوڑ مس، ننا نت بھی شپات ئسر، ننا کاٹم بھی پیشن ئسر، ننا پھڈ آک بھی خالی ئسر، ننا جیب آک بھی خالی ئسر۔ اگر نن تو طاقت ئس تہ ہمو جذبہ نا ئس، ہرا جذبہ نا طاقت اینو دا ایوان آتے اوفتا لوڈافے نندانے۔ قدم بڑھاؤ مظفر خان! ای تینا ضلع نا صدر آتیان شروعات کروٹ اور اوفتے گزارش کروٹ کہ دا تنظیم نا مطابق اوٹی الفاظ آتا چناؤ جیکو ارے او ہیت کننگ اٹ خننگے کہ دا تنظیم اسے نا اجلاس ءِ، ننے کہیں بھی قسم سے نا کو بدتمیزی اس کروئی اف، کسے کو گھٹ ود الفاظ پاروئی اف۔ نن سندھ اٹی بروہی تا اتحاد ءِ چاہنہ اور اینو بھی دا تنظیم گواہ ءِ، دا سوشل میڈیا ءِ، ای مظفر دا کل سنگت آتا مونا دا اقرار کیوہ کہ او کنا زی آ ہخہ بھی الزام کریر، ہخہ بھی بدتمیزی کریر، ہخہ بھی کنا کردار کشی کریر، دا قوم انا اتحاد نا صدقہ اٹ ای ایمان اٹ اوفتے معاف کیوہ تینا کنڈ۔ ای ون بائی ون تینا ضلعی عہدیدار آتیان شروعات کروٹ۔ کل آن مست ای ضلع حیدرآباد نا صدر علی اکبر جان ءِ موقع ءِ ایتوٹ کہ او ہندا ایجنڈا ہیت کے کہ آیا دا مرکزی کمیٹی ہرا اس، ہرا دعویٰ کیک کہ نن صدر جنرل سیکرٹری ءِ ہٹافینن، کل آن مست او سنگت آتے ای گزارش کروٹ کہ پورا زندگی اگر نم ہندا ثابت بھی کریرے ہنارے کہ نما میٹنگ بھی مسنے تہ کنا تخم ہلنگ۔ دا پورا فراڈ ءِ، کو میٹنگ اس متنے، کو 10 رکنی کمیٹی کاتے تولتنے، لیکن اگر او سنگت آتا مطابق مسنے بھی صحیح، اونا آئینی حیثیت انتے، او امر ننے ہٹافنگ کیرہ کپسو، ہراڑے توسر تولتوس، کل آن مست اگر اجازت مرے، خلیل بھائی ہمے شخصیت ءِ ہراتم ننا سندھ بروہی اتحاد نا مرکزی باڈی جوڑ مس، تو خلیل بھائی ہمو کچہری ٹی تولوک ئس۔ خلیل بھائی ءِ نن مرکزی عہدوس تسن۔ خلیل بھائی ہندا دا نن ہرا عہدیدار آک ارین، ننا پین پنو خلیل توس، ننا پن تے ہندا خلیل لکھا۔ خلیل ہمے ٹائم آ اعلان کرے بش مس کہ ای عہدو افرہ، ای بغیر عہدو آن نم تو سندھ بروہی اتحاد ٹکاٹی۔ جیو خلیل بھائی، جیو۔ اوڑان پد او تینا فائزہ ٹرسٹ رجسٹر کرے، تینا مرحوم نیاڑی نا پن اٹ۔ گڈ۔ اینو کراچی ٹی نم ہنورے، بروہی پن اٹ نمے ایمبولینس ہاسپٹل آتا مونا ملور۔ اینو او یک 5 سال آن مٹی فلاحی کاریم کننگ اٹی ءِ اور دانا ایمبولینس آک صرف بروہی تے کہ ہلپسہ۔ ہر ایمرجنسی ٹی خلیل صاحب نا ایمبولینس آک موجود مرہ۔ ای خلیل صاحب ءِ گزارش کروٹ، مچ آئینی حوالہ اٹ وکیل و بندغ اسے، ہمو اقدام آ ارا الفاظ سنگت آتے ڈسکس کے بنفک کہ آیا او اقدام جائز ءِ، ناجائز ءِ، آیا او اقدام امپلیمنٹ مننگ کیک، آیا او اقدام ءِ ہرا ہرفیر، اونگان پد ہرا او کرسا ہنار، نہ صرف او مرکز ءِ ہٹافینو، لیکن مزہ نا ہیت دادے کہ او اوڑان پد کراچی ڈویژن ءِ پورا ہٹافیر۔ 5 سال ہرا سنگت آک دے و نن بروہی اتحاد کہ کاریم کریسر، اسہ دے اسہ پریزیڈنٹ اس ایسر تخار، داسہ اسکا جنرل سیکرٹری ملتنے تا۔ اوکا پد حیدرآباد آن، حیدرآباد نا پورا تنظیم نا تذلیل ءِ کریر، دا کارکن آتا، سنگت آتا، ممبر آتا تذلیل ءِ کریر۔ اسہ پریزیڈنٹ صاحب اس ہرا ننا مہربان اس، مالو بھی اوڑا نن اونا نیمہ کے کنگسن۔ او نمازی او بندغ اسے، ہمے ٹائما بھی ننے گزارش کرے کہ سائیں ای نما خدمت کی تیار اٹ، کنے عہدو تفبو، گڑا خبر اف دا ٹائما نن انا 3 بجے امر راضی کریر تہ، لیکن سحری نا ٹائما اودے بھی صدر جوڑ کریر۔ اوکا پد ننا ضلع لاڑکانو ہرانگان سندھ بروہی اتحاد جوڑ مس، ہرانگان صفدر دا چکی ءِ تخا، ہمو ضلع لاڑکانو ٹی اینگان منظور تو مذاکرات آک تا ہلارہ ننا ضلع نا صدر تو، اینگان او ضلع نا صدر نا زی آ اسہ ہپوک اس ایسر پین اس تولفر زی آ۔ اوکا پد ننا کمبر ضلع، مطلب کہ او پورا تنظیم ہراتم او غلط اقدام ءِ ہرفیر مرکزی صدر جنرل سیکرٹری نا خلاف، جدے اوفتے پورا تنظیم قبول کتو تو او پورا تنظیم نا زی آ وار کریر، ہر ضلع و ڈویژن اٹی تینا اسہ پھپھی چاچی ماسی نا مار ہرفیر تولفر صدارت کریر۔ دا تنظیم ای خلیل صاحب ءِ گزارش کروٹ کہ تنظیمی حوالہ اٹ دا ننا بنیادی اور بھلا ہیت بنفنہ نمے کہ ہراتم ہندا وار مس بروہی اتحاد نا زی آ، ننا کل تنظیمی عہدیدار آک بھی ہندا شش و پنج ٹی اسر کہ نن انت موقف ءِ تخون، دا جوان مرد کل آن مالو دانا موقف بس کہ دا غلط و اقدام۔ اور ہندا بندغ بشمت پیرو دیان سلیس کہ ای بھلی سندھ بروہی اتحاد ٹی مریو یا مفر، لیکن سندھ بروہی اتحاد پننگ ای کنے بھی لیبو۔ اینو دا سنگت بسنے، ای گزارش کروٹ تہ کہ نمے آئینی حوالہ اٹ ننا سینئر و ایڈوکیٹ اسے تنظیمی جوڑجک مطابق نمے بریف کے کہ دا اوفتا اقدام امر ءِ اور اونا سزا انت مریک۔ مہربانی۔